Asociación Kichwa Kamak Sisariy tantanakuyka Imbabura markapi wacharishka tantanakuymi kan. Ashtawankarin Imbabura markamanta warmikuna karikunami kay tantanakuytaka kawsachishpa katinakupanchik. Asociación Kichwa Kamak Sisariy tantanakuyka kichwa shimita kawsachishpa, sinchiyachishpa, kamashpa katichik tantanakuymi kapanchik. Willaykuna, Asociación Kichwa Kamak Sisariy Aymuray killapi. El pasado viernes 9 de mayo, la Asociación Kichwa Kamak Sisariy estuvo en las instalaciones de la Universidad Amawtay Wasi, donde recibió un reconocimiento por parte de la Asamblea Nacional por el arduo trabajo de ser activistas en la lengua kichwa. Aymuray killa, 9 chaska punllataka Sisariy tantanakuyka Quito llaktapimi karka. Kaypika sumak riksiriy pankatami Asamblea Nacional ukumanta Sisariy tantanakuyman chaskichirka. Kay riksiriy pankapika Sisariypa ruraykunata kichwa shimimanta allikachishpa, ashtawanpash llamkashpa katipaychi ninmi. Kay riksiriy pankaka Sisariypa kushikuymi kan. Tukuy kuskakunapi kichwa shimi sumaychashka kachun munaytami charinchik. Y el día jueves 16 de mayo, representantes de Sisariy conjuntamente con los coordinadores de diferentes proyectos de revitalización lingüística viajan a País Vasco. Sapikuna, ámbito de enseñanza de la lengua a personas adultas. Kay ukumanta mashikunaka imashinata AEK tantanakuy llamkayta rikushpa karka. Chay hawa paykunapash yachakushpa, mushuk yuyaykunata wiñachishpa, paykunapa munaykunata paktachinkapami yuyashpa kanakun. AEK tantanakuyka hatun kari warmikunaman euskera shimita yachachiytami sumaklla paktachin. Kay rikuy yachakuykunaka ashtakatami Sisariy tantanakuytaka yanapanka. Educación formal, Kichwata Kuyani. Yachakuy hawa mashikunaka ikastola nishka yachana wasikunatami rikushpa, riksishpa kanakurka. Imashinata paykuna yachachiykunapika kanakun. Ikastola yachana wasikunaka tukuytapash euskera shimipilla yachachishpa, rimashpa paktarin. Kay ikastolakunaka shikan kuskakunapimi wiñarishka kan. Ashtawankarin Aretxabaleta ikastola wasikunatami riksishpa kanakurka. Ashtawanka shikan yanapaykunatapashmi kukrin Sisariy tantanakuyman Imbabura markapi. Administración Pública e Interpretación Lingüística. Kay ukumanta mashikunaka shikan euskera shimi tikrachina ukukunata riksishpa kanakurka. Ashtawanpash Elhuyar ukumanpash yaykunakurka. Paykunaka shimi hawa kamachik planes lingüísticos nishkakunata wiñachik ukukunami kan. Kay rikuy yanapaykunaka ashtakatami Imbabura markapi políticas públicas lingüísticas kamachikunata sinchiyachinkapak, wiñachinkapak yanapanka. Si quieres saber más sobre Sisariy, síguenos en nuestras redes sociales, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, X, como sisariy_ec.